एक गुरुजी न्यू के, के भजन न भोजन दोय की राशि एकेज है। भजन न भोजन में खाली एक मात्रा को अंतर है। भोजन में मात्रा है न भजन में मात्रा नी है। इको मतलब कई है? इको मतलब यो है कि भोजन जब भी करो नी तो लिमिट की मात्रा में ज करो। हाँ, ऐसो नी है कि जिमणु है न अंड संड आइटम बण्या तो अंड संड खैला, ज्यादा खैलो नी तो उ भी शरीर के गलाई दे। हाँ, ने आधी बीमारी, अटैक ने फटैक ने जो ई रिया है नी, ई सब भी इना अंड संड जिमणा का चक्कर में ज होई रिया है। तो इका लिए नी भोजन एक मात्रा में ज करनु चाहिए। अन भजन मन पड़े इतरो करो, भजन में कोई मात्रा नी है। जितरो भजन करोगा, इतरो आनंद आएगा, इतरो जीवन सफल होएगा, इतरा हरि का कने जाएगा। असो के हमारा गुरुजी। तमारा हिसाब से या बात सही है, अच्छी है, मजेदार है, कसी है, कमेंट में जरूर बताओजो। अन भोजन मात्रा में करोजो, अन भजन अनलिमिटेड करोजो। जय श्री कृष्णा, जय श्री राम।